Assalamualaikum. Heh, lah mancogok lo kami, Angku-angku. Kami ko dari Grup Balerong Jakarta ko, datang manjalang dunsanak-dunsanak kamari untuak malapehkan taragak. Dek lah lamo lo ndak basuo, weh. Mako, kok bajalan babuah batih namonyo, kok malenggang babuah tangan. Lai kami bawokan sapasang kaset lawak Minang. Judulnyo, ayo agak ganjia, yaitu Bakaruak Arang. Yo, Bakaruak Arang. Sairiang jo curito Rapek Mancik tempo ari. Nah, kami ka bakucindan sabanta di adokan angku-angku, ka bagarah, bagaluik kato, sakadar mangandua-nganduakan urek saraf, atau paureh batin nan bakaruik-karuik ulah dek panyakik ekonomi kini ko. Tapi jo maaf, angku-angku ah, kok ado kato salah sabuik beko, ereng jo gendeng dak tapakai, kurenah kurang taratik, ampun jo rila kami mintak. Maklumlah namonyo gurau. Namun sungguah pun gurau, humor atau intermezzo kato urang kini, barangkali ado juo nan boneh ciek-ciek. Itu ambiak sado nan paguno, untuang-untuang manjadi bijo baiak bagi masarakaik kito. Andak itu doh, angku-angku. Jan pado balamo-lamo di aia, rancak kito muloi salah. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pandukuang curito Bakaruak Arang ko, yaitu Syamsi Hasan sabagai Marah, Herman Kumar sabagai Mantari, Anas Ben sabagai Ajo Laweh, dan Yus Datuak Parpatiah sabagai Sutan Rajo Angek. Nah, mari kito dangakan kawan-kawan Balerong baciloteh. Salamaik mandangakan, Mamak. Sabab dek kito ka bajalan babulan-bulan, atau mungkin ka batahun-tahun, kuah. Aku dibawo duo baleh sorang-sorang banyak. Baru tu di jalan. Sabab dalam perjalanan ko payah ko. Payah. Ba payah? Misalnyo, nyo kan ka disuruah bagai batanak. Amanyo sah. Sudah tu. Oh, banyak tu guno, eh? Tapi tu namonyo bajalan batungkek tabu jo. Hah? Rancak yo, rancak. Iyo. Tapi bara makan ongkoh. Iko bukan piknik jo. Alah, dek Ajo ko kena kok dipalapeh kandak ari ni salero ah. Ajo baruak-baruak ah diangkuk tu salah. Ajo pasang lai ko. Lah. Ya. Sudah tu cari panggalan panjang ka tunggak tangah. Ya. Tapi hati-hati ka cabiak lai ya. Ya. Indak lah nyunyua bana ko. Kama ko waden cari panggalan ko, Mak? Usahokan kama dapek, lantikan. Tapi kan waden tukang panciang, Mak Suah. Kalau sato pulo den bakarajo, beko den nampak dek urang, kan pacah main wak ko ah. Nan jaleh cari panggalan dulu. Mamasangkan beko Mantari bagai. Nah, nan Marah? Hah? Bali tapung lingkari tanah lapang tu. Oh, lingkaran bulek, Mak? Lingkaran bulek bapangakan pulo. Sagi ampek. Ah, caro anu, Mak? Alah, itu sailang akan. Cempong suduik limeh itu saketek cici-cici akan di tanah tu. Itulah garih tu namonyo. Bantuan, nah. Nah, sudah, sudah. Karajokan suruhnyo. Namang karajo surang-surang. Tadi lah tinggi juo. Ide, ide. Eh, aku kemangan siko ko. Siapa? Kemangan siko ko. Anu, Pak, Manggaleh ubek, yo? Indak, Pak. Tapi ambo disuruah ada, apa nama si Sungok dia, Pak, ah. Ndak buliah manggaleh siko. Hah? Suruah urang tu kamari. Urang mamal, Pak. Iyo tu. Oh, selamat pagi, Pak Komandan. Ya, ka ma, Pak? Iyo, ka manggaleh siko, yo. Mukasuik iyo, Pak. Ndak buliah. Nan tak mambuliahkan sia? Ambo. Ambo patugas di pasa ko. Sabab mangko ndak buliah? Ah, itu paraturan tu. Oh, jadi manuruik paraturan di siko, urang ndak buliah manggaleh, baitu? Sinan barani malawan patugas, eh? Ambo ndak malawan patugas doh, Pak. Tapi ambo heran. Di siko pulo lah baru basuonyo pasa nan malarang urang manggaleh. Kami bukan urang malarang manggaleh. Ha. Tapi manggaleh ubek. Apo bedonyo ubek jo barang lain? Pokoknyo sainggonyo ndak buliah manyampik, mamakak dalam pasa ko. Namonyo pasa tantu iyo mamakak, Pak. Kalau nak sunyi dalam hutan. Eh, agak-agak muncuang saketek, Gek. Hati-hati, Mak. Manantang den ko yo, ha? Oh, sansai awak, Mak. Sangai, manok selaku Marah, kondisi sansai. Iyo, den takuik, Mak. Karajokan taruih, bia den salasaikan patugas ko. Oh, Mak. Iyo bagak yo, ha? Ka manyalasaikan patugas yo. Ka kantua. Rancak. Di den dima sajo jadi, Pak. Bapangakan sajo jadi, ba andaknyo dek Apak. Ondeh, nah. Kalau baitu, Mak nan mancubo den yo. Ambo cubo. Ondeh. Iko Sutan Rajo Angek, Pak. Sajak satapak turun dari janjang, ati lah bulek. Sakali laki-laki, tatap laki-laki, Pak. Ondeh, cilako. Pokoknyo ka kantua. Barangkek kini ko juo. Barangkek malah. Ondeh. Lah, sampai deh. Eh, oh, cilako. Pasang taruih. Dipasang lah. Manggaleh taruih. Ndak ado urusan ko tu. Bukan tu acah. Oh, Marah? Oi. Oh, Marah, Rajo Angek tu kama, eh? Ah, den iko den salah, den jemak ma, Rajo Angek ko barani-barani babi san. Oh, batang baparah awak ini, eh? Ah, manga pulo lah patugas ka dilawan ni. Wah, mati kito, eh. Indak bagaleh batu digaleh namo nah. Yo, yo. Bisuak-bisuak je kan bisa juo. Jadi, bawa lai. Ah, itulah, kalau lah macam iko jadinyo, aden bialah ndak bakarajo lah, aden takuik. Yo, kan? Baa tu caro? Ndak lanteh tangan den dah. Ha, ha. Manuruik an bala urang caro iko kah? Yo, yo. Ah, yo gaca den nak, ah. Cuma tadi padiam, kan? Jo. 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 Oh, Jo. Ha, ha. Lanteh tangan den, Jo. Ha. Tasasak den ka aia, Jo. Eh, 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 jan pai-pai dulu. Indak. Kok antah kaba kajadiannyo, kok. Paruik. Tahan lah curu tu dulu. Paruik ni mamilin. Kok alah ranai. Ah, jan pakai pilin-pilin lah lai. Jan ka aia lah, tunggu dulu. Ini, pai lah, Jo, tak talok den do sa. Tak talok den dah. Eh, tak indah lah, dan jalan ado lo malapetaka nak gua. Ye, salamaik tu lah nak. Awak kok bagaduh-gaduh deh, jauah alah lah nak. Iyo, kan itulah. Iyo. Ah, tu Mak Rajo Angek, ah. Mah. Lai galak aka. Onde. Lai galak nampak dari jauah, ah. Oh, syukurlah, syukurlah. Lai salamaik nampak, Mak, ya? Iyo. Lai salamaik, Mak? Beres. Ah, itu iyo, ya. Taruih bukak, tapi ndak buliah balayia lah. Manggaleh taruih. Oh, manggaleh taruih, ya? Iyo, iyo. Ah, Mak Rajo. Ah, cubo tarangkan, Mak Rajo. Ha. Abaa lo carito tadi ko lah sampai lapeh tagak ko. Eh, iya, iya. Kan iko nan Rajo Angek. Iya, batua. Ndak luluak entak ka tanaman dinyo ko. Ai, ko caritonyo lah. Iya, iya, iya. Cubo dangakan nak bacarito kajadian nan tadi di kantua tadi lah. Iya, iya. Baru sajo ambo masuak ka pintu kantua, alah Iya. Ambo sintakkan tali jantuang kumandan. On. Ha? Lo, "Assalamualaikum," jar den. "Waalaikumsalam," katonyo lamo. Onde, patah lidah. Iyo, den tantang incek matonyo dalam-dalam, nyo marunduak. Mati ang, jar den. Ha, di awak pula. Itulah bahasa Raton, ya. Eh, janganlah. Ah, sudah itu, ya, anak buahnyo nan manangkok den tadi, ya, nan mangadukan kumandannyo tadi tu, waden dibaonyo ka kamar nan ciek nan sabalah lai. Oh, iya, iya, iya. Wakatu itu, ayo, badampuang jo darah den saketek. Badampuang juo, Mak, ya? Iyo. Oh, iyo, digurinda jo ko den dalam biliak, dalam ati, kan? Iyo, betul, betul. Ah, mulo-mulo alah dimintaknyo KTP. Ha. Den agiahkan. Ha. Den pacaliakkan jo surek-surek bebas G30S, surek katarangan bakalakuan baiak, Oh, ha? Iya. Surek katarangan siat dari doktor, ha? Tamasuak juo surek-surek Bimas. Oh, langkok ka saudara. Iyo, indak tamasuak ka surek utang bukuak. Iya, iya, iya. Ah, ayo ndak lamo nyo angguak-angguak. Ha. Baru tibo tanyo jo siasek. Ha, janyo. Ha. Batua bapak malawan patugas? Iyo. Malawan patugas? Ah, pura-pura tacangang pulo ko awak. Iyo, iyo, iyo. Nah, indak batua tu doh, Pak. Sia mangecekkan ka apak? Ha. Iko anak buah ambo nan malapor, janyo. Ha, ha. Ha? Yo. Kan iyo apak nan manantang kami tadi, janyo anak buahnyo tadi. Iyo. Iyo, iyo, Ha, bapak pasti salah mandanganyo. Iyo. Kato kumandannyo pulo malanjuikkan. Iyo. Apak mangatokan ka manyalasaikan anak buah ambo. Ondeh. Ka manyalasaikan urusan di kantua, iyo, janyo ambo. Tantu ndak mungkin di tangah pasa urusan ka dilangsungkan. Iyo. Ha? Apak mangatokan ka bacubo jo patugas. Ha. Mancubo mamintai manggaleh, Pak, janyo ambo. Iyo. Ha? Iyo. Apak mangatokan sakali laki-laki tatap laki-laki. Ado buktinyo, Pak, janyo ambo. Atah. Hah? Situ. Tanang sajo. Tanang sajo. Tapi sagalo maripat lah putuih ko. Induak kaki suok ambo ko lah manyatu jo bumi Allah. Apo mukasuik apak mangatokan dima sajo jadi, manga sajo jadi, tasarah? Mandanga tanyo nan pangabisan ko, den tasengen. Sabab jawab lah basadio kan ko? Iyo. Janyo ambo, yo? Iyo. Mukasuik ambo bakato bak nantun, Pak. Karano ambo ko rakyat, patuah ka pamimpin. Dima sajo jadi, itu iyo kato-kato ambo tu. Iyo, batua. Aratinyo dima sajo diagiah tampat untuak manggaleh jadi. Iyo. Nah, manyarah, Wan, manyarah. Iyo. Di ilia tu kato bapak, jadi. Di dakek tukang sayua sabalah tu, jadi juo. Iyo. Nah, bapak suruah mambukak galeh di usuak pasa taranak sabalah kian tu. Jadi juo. Indak baa doh, jadi juo. Jadi nan jadi itu, itu mukasuik ambo, Pak. Iyo. Nan pokok ambo bisa manggaleh di pasa ko. Hah? Duduak nah, yo. Iyo. Apak katokan manga sajo jadi itu, itu kan namonyo baujuang kecek tu. Keceknyo. Iyo. Kan manantang tu. Iyo. Astagfirullah. Lai ka mungkin manuruik bapak-bapak, ambo lah sajajai ko ka malawan ka urang mudo badagok macam apak-apak ko. Iyo. Itu kan indak mungkin. Iyo, iyo. Batua. Nah, kan itu. Cuma nan mukasuik ambo mangatokan manga sajo jadi, iyo indak bisa bajaga ubek manggaleh sitara bagai. Batua. Atau manggaleh aia suruah. Iyo. Iyo. Pendeknyo manga se lah, asal iko bisa dapek makan. Iyo. Sudah tu janyo, tasarah tu apo maknanyo tu? Itu kan baujuang kecek tu. Keceknyo. Iyo. Ambo jawab, iyo baujuang, Pak. Ujuangnyo tasarah baa nan ka elok. Oh. Wah, kan iko ko? Iyo. Umpamo janyo patugas iko indak buliah manggaleh, apo buliah buek, malang lah anak ambo ka makan. Nah, iyo. Tansano lai santun maliek nasib ambo mancanangko mancari iduik, alhamdulillah. Taruahlah janyo bapak-bapak siko, musti masuak pinjaro, ambo masuak. Kan? Cadiak, Pak, ambo cadiak. Patuah, taat manuruik kato pajabat. Batua tu, batua. Iyo. Ruponyo mandanga nantun tabasuik nyo galak. Oh. Anggotanyo nan lain lah sato pulo marahai. Galak, yo? Iyo, kasudahannyo ambo dilapehkan. Nah, baitulah tadi, dunsanak pandanga, lah kami katangahkan carito humor Bakaruak Arang di bawah arahan Yus Datuak Parpatiah. Maafkan kami, dunsanak. Tapaso dikarek dulu carito tantang nangko. Insya Allah, ndak lamo lai sambuangannyo ka manyusul pulo. Alah lah sadang tajarang kini tu. Basaba saketek yo. Baa kasudahan kisah Ampek Sapilin ko, tunggu sajo hari mainnyo. Akhirnyo, kok ado nan takirah jo takirai, talaik rawik ka ujuang, tapungko karek ka pangka, taloncek muluik di nan rami, rila jo maaf dipuhunkan. Sainggo tu dulu, salam jo maaf dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik basuo baliak jo dunsanak-dunsanak para panggemar Balerong Group Jakarta. Kini kami mancogok pulo maantakan sambuangan curito lawak Bakaruak Arang nan lah baredar babarapo bulan nan lalu. Dibawokan dek Ampek Sapilin, Syamsi Hasan, Herman Kumar, Anas Ben, dan Sutan Rajo Angek. Tarimolah kini Bakaruak Arang seri kaduo di bawah arahan Yus Datuak Parpatiah. Salamaik mandangakan, dunsanak. Oh. Anggotanyo nan lain lah sato pulo marahai. Galak, yo? Iyo, kasudahannyo ambo dilapehkan. Dibuliahkan manggaleh, tapi indak buliah pakai layar sabab mangganggu urang lalu lalang. Iyo. Indak buliah pakai mik sabab mangganggu urang manggaleh sabalah manyabalah. Nah, itulah nan tajadi tadi, Angku-angku. Tuhan Allah manolong, lai salamat. Antah nan tadi simpanan-simpanan kalah ka nan mambantu, antah iyo lai urang ibo ka awak, antah iyo lai rasaki ajo lai ka makan. Deh, kecek kami, Mak Rajo Angek tadi ko lah ditangani urang di dalam. Alun, Mantari. Indak dapek di ambo ditangan-tangani urang tu dari kaciak doh. Alun paranah kanai gantiak lai. Ko Rajo Angek ko, tahu marah. Tapi karajo Mak Rajo Angek tu maundang panyakik bana tu manuruik ambo. Iyo. Kecek Mak Rajo tu kadang-kadang kareh amek. Padia. Kecek musti iduik di tangah balai. Iyo. Jan mati satokok awak. Oh, iyo, iyo. Awak di rantau kama, yo? Iyo, sinjato kito urang Minangkabau ko kan muncuang. Oh. Tansano indak jo muncuang anak kabau nan bapasang taji tu. Iyo. Alah dijajah Majapahit kito. Oh, itu sijarah tu, yo? Yo, tapi nan cakak tigo hari pajalanan ilak kan. Iyo, iyo. Nah, ka basarang di badan kalau antaro cacah ka batenju jo urang. Iyo, iyo. Jadi, kalau dipikia-pikia bana nah, ayo barani Mak Rajo Angek. Iyo, barani. Lai pulo. Oh, tapek-tapek se jawek Mak Rajo di kantua ni, nah. Iyo, tapek-tapek, tapi indak tapek-tapek mancam nantun sajo doh, Mantari. Iyo, iyo. Marah, ajo. Iyo. Tapi bapikiakan. Babuek barang tu mangkonyo ado. Iyo. Nah, jadi kalau kito ka mahadoi nan busuak, tutuik iduang dulu. Oh, ditutuik iduang, indak bakaramak sajo doh. Aratinyo, basadio-sadio awak, sabalun payuang, sadiokan, eh, salah, yo? Sabalun ujan, sadiokan payuang. Ah, itu. Jadi, kadang-kadang kan alu-alu tu babawaan bagai. Yo, kan itulah, dek laku, oke. Jadi, Mak, pangalaman Mak tadi tu, ah. Samo bana jo pangalaman tadi. Baa lah pangalaman Mantari? Katiko bagolak dulu tu, ah. Aku carito lah, yo. Aku pernah lo den ko, marah. Pernah lo den ko mamak aku, ah. Pernah den ditangkok APRI dulu. Dek tatuduah maantaan urang lua nasi ka rimbo. Oh, sejarah. Den ko dibawok nyo ka markas APRI. Dek bukti kesalahan den memang basuo. Iyo, iyo, iyo. Jadi hukuman musti den tarimo tu, Mak. Musti tarimo, yo. Tantu yo, tantu yo. Kawan-kawan nan samo tatangkok ndak cando urang lai. Ndak cando urang lai. Kalau kalua dari sinan tu, ah. Lah balau, ah. Iyo, lah balau surang tu, no. Iyo. Tiok ditanyo, lakek lampang cetar. Tibo lo nan lain mananyo, kaki malayok lo ka dado, yo, Mak. Tateleng-teleng. Giliran den, yo, Mak, tu, ah. Giliran ni pulo lah sudah tu, yo, Mak. Tapi yo, mudah-mudahan lah, lai indak kanai saketek juo den. Apo caro dah? Baru sajo nyo ka maangkek tangan jo, Mak. Den lah manggagau-gagau duluan. Manggagau-gagau den dulu. Alun kakinyo ka naiak jo, Mak, lai. Den lah mamakiak dulu, yo, Mak. Manggulek-gulek den di lantai. Ayo, panjang. Aka sudah malah. Panjang aka Mantari ko, yo? Mungkin dek ibo. Iyo, iyo. Dek ibo mancaliak den jo, Mak. Sajantiak indak ado kanai tangan nyo. Iyo, tu Mantari. Sajantiak indak ado kanai tangan den tu, Mak. Oh, Mantari. Ayo, aka nan paralu, yo. Iko aka nan paralu sabananyo. Ah, bagus. Iyo, balain pulo sejarahnyo dek Mantari pulo, yo. Kalau dek Mak Rajo Angek, jo bagak malapehan diri. Iyo. Tapi dek Mantari, jo aia mato. Jo aia mato malapehan diri. Malapehan diri. Buah induak. Ajo, tapi kan salamaik juo nan jadi. Yo, taruahlah salamaik, tapi aka panjang dek Mantari. Iyo, kan paralu salamaik. Cuma ciek nyo, Mantari iyo lah salamaik, yo nak. Iyo. Tapi ka iyo, kariang lah sarawa. Indak. Iyo, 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 iyo. Mancuru, mancuru. Ayo. Ah, mancuru. Alun di malu, alun di malu lah karaya. Jan bari malu den. Karaya baa ko waktu den pai. Kanciang-kanciang, ah. Waktu den pai tadi, baa ko Mantari. Hah? Waktu den pai tadi, maliek den pai nyo gari, macam tu. Retek lutuiknyo, retek lutuiknyo. Mancurunyo mancuru. Lain, lain, lain. Pokoknyo tasasak ka bandanyo. Ha, itulah nan tajadi di badan, eh. Ado kini lah jantuang anu, Mak, kini. Itulah. Aba ka indak dek nyo. Sadangkan mancaliak Mak Rajo Angek dibawok patugas sajo, alah mancuru barang tu. Ha, itu. Iyo, iyo, iyo. Itulah apo lai ka dibawok pulo ka markas. Oh, apak tantara awak ko, ah. Iyo, iyo, iyo. Dituduah pulo pambarontak. Jan ka sarawa Mantari mancoro lai, jo salemo-salemo mungkin dak kalua. Jadi baa lah, Mak? Lah patuik dimulai manggaleh, Mak? Laya tu tadi? Ah, lah patuik. Taruih lah. Nanti baliak lain baso, weh. Itu ado bagala-gala, Mak. Ha, yo. Taruih. Lah patuik, yo. Lah, ai, lah patuik, yo. Iko urang Solok. Yo, untuak aku dah urang Solok tu, balam lah tu. Ha? Macam tu, eh. Yo, sampai kiamat ni kali. Tak adolah, Pisah Solok dah. Ha, jadi kalau itu banyak. Nah? Kalau laki sarawa tu. Dia Ah, macam nan kuaso lah, macam nan kuaso lah. Ari lah tinggi urang langang. Ah, nan ari ko dak usah kita manggaleh dulu. Lah tangguang. Ndak lah jadi, kan? Ndak jadi. Kito lanjuikan perjalanan, untuang-untuang barisuak kito dapek rasaki. Oi, dah, dah. Barakik-rakik ka ulu, baranang-ranang ka tapian. Basakik-sakiklah dahulu, basanang-sanang kamudian. Cukup. Cukup. Iya. Pelan-pelan saja, ya. Biar lambat asal selamat, tidak lari gunung dikejar, alon-alon asal kelakon. Ya. Anak-anak duduk. Duduk. Bagus. Sebagai putra bangsa yang punya adat sopan santun, harus pandai menghargai orang tua. Duduk yang tenang. Ya, begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, saudara-saudara, adik-adik sekalian, tadi kami telah hibur Anda dengan permainan musik campuran. Kenapa kami bawakan kesenian campuran? Kenapa dia punya syair Sumatera, dia punya irama Jawa? Itu menunjukkan kesatuan nasional. Kita bernaung di bawah Garuda Pancasila, lambang negara Republik Indonesia. Ya. Sebentar lagi akan kami hibur saudara dengan irama Sulawesi dalam bahasa Kalimantan. Lagu Ambon dalam kata-kata Irian, lagu daerah Lampung berbahasa Bali. Sabar, Pak. Kami telah kunjungi seluruh pelosok Nusantara. Sejak dari Sorong di ujung timur Irian Jaya sampai Banda Aceh di ujung paling barat Sumatera sana. Tidak lain, kedatangan kami adalah untuk perkenalkan kebudayaan leluhur nenek moyang kita. Kebudayaan yang mana tu, Bung? Yaitu permainan debus. Iya. Debus sebagai warisan bangsa yang sekarang sudah langka, yang jarang bertemu, sulit dijumpa. Apa itu debus? Debus adalah pertunjukan ilmu kebal. Menari di atas pecahan kaca, dibacok dengan golok tidak mempan, kepala dipalu dengan besi, berkalung rantai yang sudah dibakar sampai hangus. Ya, tenang. Saudara, kami akan lakukan juga pertunjukan yang paling mengerikan, yaitu potong leher sampai putus, kemudian disambung kembali seperti semula. Sabar, Pak. Keluarkan golok. Bukan yang itu. Yang paling tajam. Ada yang lain? Ya, boleh. Hap, tah, yes, siap. Tunggu. Belum mulai, saudara. Jangan kaget. Perhatikan benar-benar, Pak. Ini bukan sunglap. Ini bukan tipuan mata. Tapi ilmu bernilai tinggi, saudara. Bapak-bapak, saudara-saudara, permainan debus sangat berbahaya. Salah-salah bisa bawa maut. Kenapa kami berani pertontonkan ini permainan? Apakah kami menyombongkan diri? Apakah kami mencari lawan? Apakah kami mencari musuh? Tidak, Bapak. Maaf. Kami ke daerah ini untuk mencari sahabat. Jauh-jauh kami datang untuk mencari kawan, bukan untuk perang ilmu. Di Indonesia hanya ada empat daerah yang terkenal dengan permainan ini. Satu Minangkabau di Sumatera sana. Kedua Aceh, tiga Makassar. Dan yang paling termasyhur adalah daerah Banten, Jawa Barat. Sekarang kami berada di pusatnya ilmu debus. Kami berada di tanah Banten, negeri dedengkotnya ilmu kebal dari berbagai aliran. Pendekar-pendekar hebat lahir di sini, Pak. Maaf, Pak. Kepada bapak-bapak, orang-orang tua kami yang punya ilmu setaraf dengan saya, Rajo Angek, tolong jangan diganggu pertunjukan ini. Mohon jangan diganggu, Pak. Benar-benar saya bermohon. Sekiranya kami yang datang secara baik-baik diterima dengan cara yang tidak baik, apa boleh buat? Terserah Bapak. Selisih tidak dicari, bertemu pantang dielakkan. Umpama kata leher teman saya ini yang sebentar lagi akan dipotong tidak menyambung kembali karena diganggu, utang nyawa bayar nyawa, Pak. Bapak mau coba? Silakan. Tapi resiko tanggung sendiri. Tangan mencincang, bahu memikul. Paham? Paham, Pak? Terima kasih. Maaf. Debus dikatakan orang Barat black magic, ilmu hitam. Bukan ilmu hitam. Debus bukan sihir, bukan kerjaan setan. Tapi bukti pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Sabar, Pak. Satu lagi permintaan kami. Tolong diperhatikan. Ya, tolong diperhatikan. Sebelum pertunjukan dimulai, kami harap kepada ibu-ibu yang tidak kuat melihat darah supaya jangan tonton ini permainan. Pada bapak-bapak, saudara-saudara yang punya sifat penakut, mohon tinggalkan ini tempat. Selamat jalan. Ya. Kami tidak mau berurusan dengan yang berwajib gara-gara tonton kami punya pertunjukan, Pak. Jangan terulang lagi pengalaman kami seperti di Kalimantan dulu, saudara. Seorang ibu tergeletak pingsan lantas mati akibat jantungnya copot melihat kepala terpisah dari tubuh. Untung ada seorang anggota kepolisian yang menonton bersedia sebagai saksi, Pak, bahwa kami telah keluarkan peringatan terlebih dulu. Alhamdulillah. Jadi kami tidak bertanggung jawab kalau ada korban jatuh di sini akibat... Pak, saya beli satu, Pak. Beli apa? Saya mau beli obat, Pak. Siapa dagang obat? Kamu siapa? Saya sakit, Pak. Saya tidak tanya kamu sakit. Apa maksud kamu ganggu saya, ha? Mau coba? Iya. Saya mau coba, Pak. Oh, bagus. Masuk, masuk, silakan masuk. Masuk. Mari, Jo. Apa angek-angek? Hah? Baa caro doh, Pak. Tapi ambo disuruah mamanciang, tapi ambo bagi agiak je baa caro, Pak. Bahasa apa itu? Kamu baca-baca mantra, ya? Hah? Mau ganggu saya punya pertunjukan di sini? Baa caro, Pak. Paham lah. Ndak mangarati waden caro ko, Mak Angek ko, ado di, ya, ahi aja. Buset, gila ini orang. Tunggu, Mak, tunggu, Mak. Pergi. Tapi... Pergi! Bangsat kamu. Enak saja ganggu orang. Mau mampus apa? Awak sudah disuruh itu dipegang aja, Pak. Wah, ada-ada saja. Saya teruskan, Pak. Kenapa orang bisa sampai mati melihat peristiwa mengerikan? Kenapa si ibu orang Kalimantan tadi jadi korban? Tidak lain karena semangatnya lemah. Kenapa dia punya semangat lemah? Jawabnya hanya satu, karena kurang darah. Iya, kurang darah, Pak. Menurut Profesor Kalamai Weisman, guru besar Fakultas Kedokteran Jerman Barat, bahwa darah adalah generator dari seluruh organ tubuh manusia. Tanpa darah, orang tidak bisa hidup, Pak. Darah ibarat aki bagi sebuah mobil, umpama listrik pada sebuah mesin. Biar Corolla atau Mercedes keluaran baru, mesin bagus, jalan mulus, supir pun berpengalaman, tapi akinya suak, mogok. Ya. Bagaimana supaya mobilnya jalan lagi, Pak? Cas akinya, pasti beres. Tuh. Pak, begitu juga tubuh manusia, Pak. Bapak kalau mengalami kurang darah, badan akan loyo. Tenaga kurang, muka pucat, pemandangan berkunang-kunang, hilang gairah hidup. Bapak saudara sebagai petani kerja di sawah atau di ladang, baru saja kerja secangkul dua cangkul sudah mengeluh, "Waduh, capek, tulang rasa mau rontok." Tuh, akibatnya kerja terbengkalai, Pak. Bapak sebagai pegawai kerja di kantor pemerintah atau swasta, baru duduk 10 menit sudah lemas, tangan geger, pinggang pegal, kerongkongan rasa kering, kurang darah. Bapak saudara sebagai pedagang sibuk menghadapi langganan saban hari. Baru saja layani dua orang sudah pusing, mual, dan suka marah-marah. Akhirnya langganan lari ke toko sebelah. Kurang darah. Pelajar lemah ingatan, perempuan tak cocok bulan, olahragawan prestasi menurun. Semua akibat kurang darah. Hati-hati, Pak. Ya. Jangan salahkan istri yang cantik rupawan mencari kapal lain untuk menumpang, disebabkan perahu Bapak reot dan bocor. Tidak mampu berdayung mengikuti alunan ombak di laut lepas, sementara pantai idaman semakin jauh di balik karang. Maaf, Pak. Ya. Bapak kurang darah? Dengar tetangga bertengkar sudah kecut, jantung berdebar-debar, suka keluar keringat dingin, sering mimpi jelek, daya seks menurun? Jangan khawatir. Para ahli kesehatan kita telah menemukan sejenis obat yang paling ampuh untuk mengatasi keluhan Bapak. Hasil pengolahan laboratorium dengan peralatan yang lebih canggih. Obat apa itu, Bung? Sabar. Akan kami perkenalkan kepada Anda salah satu hasil pembangunan negara kita di bidang farmasi obat-obatan. Sebentar, Pak. Iya. Sebelum kami lanjutkan permainan debus dan potong kepala, sebentar akan kami tunjukkan contoh obat tambah darah made in Indonesia. Coba keluarkan satu bungkus. Ya, cukup. Ya, ini barangnya, Pak. Nih, Bapak lihat. Ini obat terbikin dari ramuan-ramuan tradisional dalam negeri. Diolah secara modern dalam bentuk kapsul. Nih, bukan jamu, Pak. Ya. Nah, kamu coba. Apa dia punya merek, Bung? Silakan baca. Bapak bisa baca? Nih. Merek jelas dalam kemas indah menarik. Lihat. OTA. OTA dibaca ota. Ota kependekan dari kalimat obat tradisional asli. Bapak ingin tahu siapa penemunya? Ini obat diciptakan atas jasa empat sarjana jenius putra Indonesia. Siapa beliau? Mari, kita baca. Nih, satu, Doktor Sumantri dari Jawa. Beliau lulusan Universitas Kamiko Sansaro di Jepang. Kedua, Doktor Marhalim dari Sumatera. Tahun 81 mendapat penghargaan dari Tarambau Huldebite, satu lembaga kesehatan terkenal di Eropa Barat. Yang ketiga, Doktor Joe Laufeh, keturunan Cina ibu Sunda. Pernah kerja sama dengan Tuan Lu Tauncang, ahli obat-obatan tradisional bangsa Cina. Empat, bertindak sebagai penanggung jawab, Bapak Profesor Doktor Arjo Sarengat, pernah 3 tahun menjadi staf ahli rumah sakit Farsayan di Timur Tengah. Ah, ujan dak manenggang. Alun talakik lai mambagi ubek nyo lah turun. Mayah-mayah se. Iyo, Mamak banyak rede bana. Ayo, ado jadi sasali. Iyo, kan lamo bana pambukaannyo tu. Waden labiah tahu. Tapi mantari ba itu andaknyo. Sato ka tangah dipacucuk-cucukan sae ubek tu kurang banyak macam nan tun. Ah, mukasuik dari mantari tu ndak itu doh, Mak. Amak tu jan banyak bana batele-tele. Dia labiah tahu jurusan den. Iyo, banyak bana lampu-lampunyo. Lampu-lampu, ya. Waden labiah tahu. Baa caronyo maadok urang banyak tu, tantu di den tu, lah karajo den tu lah 15 tahun. Pabilo masonyo carito sudah bapangakan marak bola, tantu di den. Pacuma den salaruik salamo nangko ko manggaleh ubek. Sambuah anak buah den lah lapeh jadi urang sadonyo. Iko takilang di mano awak. Di mancirabang se tagak sadonyo. Bak galat. Ya iyolah kabun wak. Kalau Mak Rajo kadang-kadang ka lai paham di situasi aturan. Aturan rika ujan ka turun tu, ah. Ajo ngecek je lah, Jo. Ndak lah. Ya, iko ulah Ajo Laweh ko sadoalahnyo, tahu indak? Lah ko awak basalahan. Maudi, dipandia surang-surangnyo. Pian bagalaan. Tapi ambo disuruah mamanciang, tapi ambo olah dijalankan punyo itu, nah. Apo namo kato-kato, tapi ambo baberangi di nan rami. Ndak ka den berangi pulo, untuang ndak den tuga jo tangan, ndak den simbek i. Itu ibo. Ah, ni madima lila mancirupui saya masuak. Ibo ti, salah. Ibo ti. Alah tu, Mak. Lima nak kaden kato-kato je, suruh alah je. Bukan dia lanyau, oh, Mak, alah tu, Mak, lah. Paniang den dek awak, pulang ka masalah. Alah, salah. Alah tu. Tidak, den ka malancua kalian. Alah tu, Mak. Ndak guno salah manyalahkan tu, Mak. Iyo, sabar. Alun lai rasaki awak, Mak, leh. Kalau kini ko, kalau indak kini ko jadi, nah. Barisuak kan ado lai. Ari kan masih banyak, leh. Maliki bari suak tu yang ka dilangekkan. Ka makan batu, macam tu. Ya, kapatang juo ndak jo pacah talua. Wai ang, jan baturo juo lai. Ya, antok se lah, Mak. Ajo ko cik antok se lah. Antok se lah, Jo. Kan jalai. Iko, ya, maoh ya, maaf. Oh, maoh lah, ya. Kalau buliah, tantu kok lah bisa ada yang mangecek dah. Kalau buliah lah, ada yang mangaluan pandapek ketek, Mak. Dapek ya ajo lai. Cando iko, Mak. Kok den perhati-perhatikan salamo ko asia pajalanan kito, Mak, kan lah dari Padang sampai ka Jawa, nah, sajak dari kampuang. Rasonyo kito ko indak kurang barasil dalam pajalanan awak ko, Mak. Kalau nak capek kayo, pai mancacak ka paruik sinan tu, ka Tanah Abang tu, palah. Indak baitu doh, Mak. Amak ko ado salah deh. Ya, jan salah. Pik, sinan buransang, Mak, kan? Iyo, danga lalu. Kan awak bakongsi. Ha. Tolong pulo Mak dangakan pikiran kami. Iyo. Ha. Itu ndak. Lai ka Mak dangakan? Iyo, tadi lah, ha, ayang dangakan. Nampak-nampaknyo di Jawa ko, den caliak, Mak, urang ndak namuah lai mambali ubek propaganda di tapi jalan cowak ko lai dah. Mungkin kesadaran masyarakat di siko lah tinggi, Mak. Mungkin jo. Jadi, kalau ndak dialiah usaho caro lain tu, ado raso iyo ka batambah hanyuik juo awak nanti. Tambin awak tambin. Nah, itu nyo deh, Mak. Pandapek tu baitu juo, Mak. Kalau 15 ari ko awak ka Jawa Barat ko, Mak. Iyo. Terutamo kalau di Jakarta awak kini ko. Iyo. Iyo. Acok tekor awak, Mak. Iyo, kalau berutang masalah. Lapeh, ha, paliang-paliang jo, Mak, ko. Ha, lapeh ongkoh. Ka rokok. Tambah lamo, tambah dalam karek awak ko, Mak. Taruihlah doh jo, indak? Itu tu nyo, Mak. Marahlah tadi, mantari lah mangaluan pandapek pulo. Ajo, bah, cubolah. Aduh. Asa bana ko. Ha. Nan dek kami-kami ko, bukannyo ka basuruik ko, Mak, jo. Tapi kalau dapek andai iyo, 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 andai. Nah, itu tu nyo. Iyo, iyo, bah. Iyo, itulah, iyo, iyo. Mundur, yo. Abih pulang lah sadonyo. Tapi jo maaf ko, Mak, jo. Ha. Ako ambo ko ka mangecek ko. Iyo, cubo kaluan pandapek tu ajo, Mak. Andaknyo. Ha. Usah kito itu, ba namonyo ko, basenjang-senjang, batua. Manuruik pikiran ambo, salain dari manjua ubek ko, istilahnyo propaganda, iko masuaknyo ndak ado lai kini ko doh. Ha, itu batua juo nyo kecek Ajo tadi nyo, Mamak. Ha. Tadinyo kami lah Mamak kaluakan dari karajo-karajo yang maksiat salamo ko. Yo. Ha? Betul. Kami lah baranti bajudi ka. Lah baranti main-main takok-takokan dia. Takok-takokan. Ya ndak? Lah kami turuikan Mamak kamari. Tapi sudah kami turuikan Mamak rajo angek ko, nah, dari kampuang lah ka Jawa. Nampaknyo ubek lah kek pantang talampau. Iko nan taraso kami, Mak. Iya. Kalua dari muncuang buayo dia. Iya, dah. Eh, lah masuak lah ka muncuang harimau. Iya, dah. Jadi, karajo kito ko salamo maksiat sajo doh. Bak roda padati deh, bak muko kain saruang, bilo ka salasai Mak deh. Jadi, kok lai sasuai jo Mak deh. Kok lai sasuai ka? Kok indak tu ka baa lah ya. Kalau kito aliah usaho kito ka nan lain baa nyo, Mak. Umpamo jo Ya. manggaleh baketek-ketek baa nyo. Iyo, Mak. Itu nyo. Kok dapek, Mak, bialah saketek rasaki ko. Yo. Tapi halal. Halal. Bak kecek Mak kapatang ko. Barakai nak nyo. Yo. Ha? Yo. Barangkai. Ini tu ni cari. Barangkai bae lagu, Mak. Barakai, ko Ajo ko tele se, Mak. Iya, kan ambo kurang pandanga. Saba, lakon nan ka elok, ya. Pikia kecah. Citulah ja. Kini macam nantun lah dulu lah. Ha. Kito baliak dulu ka Jakarta. Kalau lamo awak ka badolang-dolang di siko ko, di Banten, di sagalo macam ko, sampai-sampai ka Cilegon ko, kito lah masuak. Iyo ndak dapek pitih tu, ndak? Iyo. Samalam duo ko, kito pikiakan masak-masak. Iyo, iyo. Ambo alun manarimo pandapek angku-angku lai, tapi alun pulo manulak. Inggan nantun sajo dulu kecek kito hari ko. Lah. Kama lah ko iyo, bi maradah di tangah malam bagiriak. Bapitih di saku indak, mamaro urang razia KTP, idok ka lah. Barandam lah kantua polisi ko. Indak tacimo mancilok lai. Hah, lampia pulo abih TV alun bi nampak lai puncak iduang surang-surang. Disasek bagai ko lah. Lanteh ngan ko nyo nan ka mancari-cari tu. Sagadang nan ko nagari, kama ka dirawakkan. Tah eh. Janyo lah. Jaleh ringka lalok dulu. Tahu lah mengapa? Ayo. Bukak lah pintu tu lai. Marajo? Mak? Yo, tu. Oh, kami, Mak. Oh, bukan itu, Mak. Marah jo Jo Ajo, ah. Oh, baiko, antah. Labiah pulang sakali. Ba, eh, iyo, ko nan bagalak. Nan bagalak kan, yo. Eh, baiko. Ko labiah tapo bagai ko di jalan tadi. Oh, ya, ya, ya. Bimangai ko namonyo? Bara. Oh, bara. Ajo, Ajo. Adai, kalau kanai ko. Ya, kata tane. Ba. Ajo, Ajo ampia tatangkok. Tatangkok? Apo seh? Kok lai kajaran? Ha. Tatangkok lah tadi. Itu mangko kalamo pulang, yo. Alah, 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 tu jadi galak je, galak. Dangalah dek Mamak. Ndak ikut urang baranti apo, pakai Sabana hebat. Ba. Kalau mau carito. Oh, ka bacarito, iyo carito. Kalau jadi galak je. Ha. Eh, anu tadi, eh, anu. Eh, anu dapek. Marah lah mancarito. Ndak dapek dia, baru ulang ya, doh. Ha, yo, cubo. Aku lu, dan dia kan dah dulu. Dah biar dah. Tinggal, tinggal. Ah, macam iko, Mak, dulu. Caritonyo tapi mancuraki yo, surang-surangnyo, yo, cubo caritolah. Ah, tadi sasudah salat Isya, kan. Ha, jadi? Kami kan kalua, iyo, batigo. Ah. Udui. Kalua batigo, Piak. Astagfirullah. Nah, batigo. Iyo, tahan dah paruik dah, nah. Ah, jadi kalua batigo tadi. Jo Mantari bagai. Mantari ma tu? Astagfirullah. Ya. Mantari ma, Marah? Mantari. Tapi angku-angku pai batigo, ka den pulo batanyo, kan ma tu Mantari? Ah, Mantari, ah, iko gawai, gawai mah. Iyo, ba. Mungkin nyo tasasek, nak? Di ma? Di ma tadi awak kan ka rel kareta api? Inyo diarak urang mudiak batang aia tu nampak ado ni, ha? La ilaha illallah. Antahlah, eh. Ah, bia ajalah. Iko kan dah pulang katanyo. Boleh, lah gadang lah. Ah, jadi itu, Mamak, ah. Nah, nan den taruihkan carito den tadi, Iyo, kan bagalak kapanjangan tu, lentengan tu. Iyo, nak tahan deh baru. Alah, jangan galak je, Johan. Yo, jalan. Ndak tahan, Mak. Ado carito lah. Caritolah, ha. Ah, sabananyo kami tadi bajalan kan ndak ado tujuan, yo, Mak. Ah, ndak ado tujuan, yo. Ah, kami mudiak rel tu sajo, ah. Iyo. Ah, maota sambia bajalan tu, ah. Rel di rumah awak nangko. Iyo, batua tu, nan dakek, kan. Iyo, jadi? Ah, ndak tahu-tahu lah tibo sajo di bawah jambatan tu, sinan tu, ah. Jambatan. Janganlah yo, Jo. Jambatan Duku Ateh tu. Ah, tu, ah, namo lah ndak tantu dah. Ateh, ha, jadi? Ah, di sinan kan yo agak kalam, ah. Iyo. Eh, tapi urang rami sinan nampak aden. Basasak laki-laki, yo padusi sinan, ah. Iyo, iyo. Ha, itu. Eh, tahu-tahu dah. Ha. Ah, kami didakeki dek urang padusi batigo. Urang padusi? Iyo, padusi. Ha, jadi? Ha, nyo dakeki. Ah, alah samparono dakek dah. Ah, yo bapandang urang tu ciek-ciek nah. Eh, ruponyo mon deh. Sakik, eh. Yo rancak-rancaknyo, Mak. Indak ubah bantuak patuang-patuang pakaian di Pasa Raya di Padang tu dah. Iyo, taruihlah, ha, rancak-rancak, iyo, yo. Indak gadih-gadih, yo, sampiang, yo. Indak bagarah-garah dah. Ha, rambuik deh karitiang dah. Bibia sirah. Ha. Tujuah macam warano pipi dah, tigo macam. Ha. Tujuah macam, tigo macam, lah 10 macam. Ha, yo, itulah tambahan, ha. Ha, jadi? Ha, baunyo, Mak. Janganlah, yo, Jo, kan dia ndak jadi dah macam itu, kan? Ha, taruihlah. Tari, ya. Tari aja lah. Ha, baunyo tu ni, lah urabi, Mak, ya. Ha. Baun cubadak masak dah, Mak. Ha, jadi? Ah, mulo-mulo, ah, nan surang dah, ah, mintak rokok ka den, Mak. Ha? Eh, dek Mantari dah, alah gageh manyiriangkan pisok nah. Oh, Mantari maagiah pisok. Ah, nyo kami kan badakok kan gitu. Iyo, jadi? Ah, ka ambo nyo mintak pulo rokok. "Rokok dong," katonyo. Jadi? Ah, suaro, Mak. Ha. Suaro dia lah sarupo bana suaro patuih ni, Mak. Gadang ni, Mak. Ah, itu dia galak je lego, dia macam itu. Kau dah nampak je tuntung kan. Eh, mana? Ha. Tagih, tagih, tagih dah. Ah, tu den caliak-caliak, Mak. Eh, kiro, Mak, den caliak-caliak, Mak, dah. Eh, bajakunnyo, Mak.